Wu madh yan, wu bëën kì ri nying Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møg Yëso kipe døøj mi gøn. Men-a nuddø kì yij bëëd mi kì kømme kì yethi cyäng bënn. Dicängtïn, cyäng jwøk menani, wööd men-a nywag-a wun, dicängtïn, wööd menani kääl yan kì yij wäny, men-a cwøl-a Mathiu. Kwan møg-a nyinge da dar 14, o cäg yïn ki rang kì kwan møg-a nyinge da thønh 14, gïti 21. Wööd men-a ying kenyani, ba keny-a ágöggi Yëso ki gï cam, men-a ba gï cam gï ngang, men-a camø kwan ji møg-a kwøb kinni ki bëëd ki ba 5000. Ayøl jøg cwøw. Tyëng man ko thønh-a bëëd ni okwanø kì kenyani. Kwøb møg-a ying kenyani, ba kinni Yëso, ji källen, ji kïdhi päl. Kun-a kïdhi ji kunani, ba kinni, gwøg menani, keny-a gwøg gøn, da jammì gïïr ma wang gwøngani. Yëso áödø ki wäd bäng 12, ka gø ör na áryøw, áryøw. Ka e cinge ör ki wäd bäng 72. Yag ni bënn keny-a kadhi gen, ge nëngi tegø, me cyed gen wëy loj, me tugø ting thøø mal. Me yiel gen ji møg-a del ge räm. Ji møg-a be kelli gïn a göggi gen. Ji møgani bënn, keny-a ádwöggi wäd bäng kun di Yëso. Ji møgani gïn-a bï, ge bï ka kinni ge ka be lidh nyel-a ör yagani. Nyel-a ör ji møg-a yïg di tegø pere men. Ji møgani ge bï kunani di Yëso Krïstø wë. Gïn-a ágwøg Yëso kì bøli kenyani ba kinni Yëso ákadh yij päl. Ba kinni yij kunani ji bï yïgø kunani ki kwan ki møg-a ngeny møg-a ba gwed kì wäny møgani. De gïn men-a ágwøg kenyani ba kinni yij gø óywøng. Yij gøn, yij gø óywøng. Yij gø óywøng, kipe kinni ji møgani, ge bï ki kwan mege menani. Yij gø óywøng, kipe kinni da jammì me nud kì dël ji ni, me ba jammì me rämø kì dël gen. Gïn-a ákwöngi gwøg Yëso kì yij bëëd ji ni. Keny-a bëëd ni ócäggi ki pwöny ka wänh ji ni buti køn. Ba kinni, jammì me rämø kì dël ji ni bënn. Jammì møgani gø ákwöngi ki nyïgø kì yij ji ni. O ji ni gø pwöny en, e gø mi yïgø ki yiel kì yij jammì møg-a rämø kì ri gen. Gïjø menani pwöny-a yïn, yïn a dhanhø men-a lïng wööd menani. Yïn a dhanhø men-a rang wäny menani. Ba kinni Yëso ba dwaddi kinni obëëd a gïj me rämø yi dëli. Yëso ki re, ba en yiel yïn kì gïjø men-a rämø dëli ya kwïj wøw. Ba ngø a rämø dëli nan, o gïn ni rämø keny-a ngø? De ji møg de bënn gïn-a ákwöngi gwøg Yëso kì yij bëëd ki mødi. Kang-a be ki nu cöggi ki kwøb, nu di cöggi ki pwöny. Ba ji møg dël ge räm bënn. Ji ni gø yiel en, en a ba a kwøbbi kì kenyani. En a kwøbbi kì kenyani, yij wäny menani. Fatahannan alayhim wa shafa mardahum. Yij gø óywøng ki bër gen, ka ji møg-a de jammì rämø kì ri gen, ka ji ni gø yiel en, ka ji ni jammì rämø dël gen, ka jammì ni cyëdi wäg kì yij ji ni. Ji ni bënn dël ge bëggi jodi. Meni ba gïn-a ágwøg Yëso, ákwöngi ki gwøg. Ywøg yij, en a kwöngi bënn mal, ákwöngi nënn kì bëëd Yëso. Ba ywøg yij en a kwöngi bënn. Ywøg yij menani, en a wiy, o ji ni gø yiel en. Wänyi kwäjjø kinni, thödh wø gï cam wø di cängtïn. Kì bøli kenyani, ba kinni Yëso ácäggi ki pwöny. Ka ácäggi pwöny, ka cäng kedhe ka piny, ka wäd bäng obëën yie, ka wäd bäng okö kinni yïn a yøl Yëso. Piny ógöggi bø. Cäng kedhe ka piny. De gïj men ba døn kö gwøg yïn. Ba kinni wøn a wäd bäng bënn, wø pëgg piny ki bur, de gïn-a áyod wøn kinni köbbi yïn ba kinni, wiy ji møgani. Ge kedh ge ba yab gï cam, me cam gen. Kipe kinni wa ying päl. Keny-a bëëd wa kenyani ba päl bong gï cam me nudi kì kej gøn, me nudi kì kenyani. Ji møgani ge ba men onäg kì kej. Yëso, men ba rum-a kääl wäd bäng. Bënn rum møg-a ying wum gen. Kwøb møgani ka dhi wäny men-a cwøl-a Isaiah. Kwøb-a nud kì yij Isaiah, møg-a kwøbbi Isaiah kinni, jwøk okøni kinni rum bäny ki rum-a. Yiedh møg-a göggi wun bäny ki yiedh nyöggi yan. Bene kwøb møgani gen a bï mal kì wäd bäng mø Yëso Krïstø wë kì kenyani. Yëso a köbbi gen kinni wiy yïëni ge kedh gïthi kal gen. Wiy yïëni ge kedh gïthi yab gï cam me ngew gen me cam gen. Kipe keny-a bëëd wa en kenyani ba päl bong gï cam kì rëcci gøn. De gïn-a ágwøg yi Yëso, ba gï men nu rømmi. En a kääl ni rëcci røw ki opun abïj. A wëggi gen Yëso. A köbbi Yëso kinni ji møgani köbbi gen ge pëggi piny kì yij lum. Wiy ge pëggi piny kì yij lum. Á pøngø a köbbi Yëso kinni pëggi piny kì yij lum cøn? Ba pøngø a köbbe kinni? Gïjø menani nyudhø wa kì yij gïjø men-a ba gwed kì wäny mi cäg. Men-a köbbe kinni gïn-a ágwøg yi jwøk. A kwøb en keny-a áwuog piny ki cwäj, yi piny-a köbbe kì yïn yel piny, wiy lum twie kì rëcci. Ka lum otwi kì yij gøn. Lumani en a ba gï cam. Lumani kelli gen a byel kelli gøn, en a yi jammì cam dicängtïn. Yëso kì kenyani dwaddi nyudhi yi gøn kinni bene en a yøli jwøngani. Jwøng-a nyi nëngi dhanhø ki gïn cam. Jwøng-a áköbbi gen kinni nyi kwäj wun kinni thödhø wa gï cam wun dicängtïn. Wäd bäng, ge köbbi kinni nyi kwäj gen kinni nëngi wøn ki gï cam wun dicängtïn. De rum møgani nu gamø wädhi gen, nu du gamø pëthi gen, gïn-a ákwøbbi gen ba kinni wiy jini ge kedh ge yäbbi gï cam gen. Gïn-a ókwøbbi kinni Yëso ji møgí ge da käj. De ge ca kwøb kinni wiy jini ge kedh gen, ge yäbbi gï cam gen. O kwäj men-a ba kinni nyi kwäj wun kinni nëngi wøn gï cam wun dicängtïn. Kipe kwøb møgani, yethi ge yäbbi Yëso bene a kääl gø ji møg, gø kïdhi yi päl. Kinni a kïdhi gø jini yi päl thyew, dwaddi nyudhi ji kinni bene en jwøk Israil. Jwøng-a ákääl tyëng Israil kì pödhi rïp ka gø ngïdhi en kì yij päl. Keny me bong jyënh kì yij gøn. Keny me bong pï kì kenyani. Keny me bong lum kì yij gøn. Kì wun 40 ka jini gø cam en kì yij pälani. Yëso ka kïdhi jini yi päl men ba nyudhi gø bene, kinni bene en. En a jwøk men-a cam tyëng Israil kì yij päl. Awang kì wun 40. Gïjø menani, Yëso ca yï gø ki nyodh, ca yï gø ki nyodh kinni bene en a cuggi yïn ki nëngø ki gï cam. Gï cam mi wëy mi, gï cam mi dël mi. Gïjø men-a ying mal kì møgani bënn, ba kinni bong gï piny me dwaddi en, me ba räm dël kì dëli. Yï ngan-a lïng wööd menani, Yëso kì wööd men, kì pwöny menani, ba dwaddi kinni obëëd a gïj me rämø kì dëli. Bene, a kwäjja ki beri, ya kwäjji ki beri, yï ngan deri räm en. Kipe ni, Yëso, gïn-a ágwøg ge keny-a ákwönge gwøg, ba kinni, jamm-a rämø kì dël ji bënn, jammani gø cyëdø. Jamm-a rämø kì dël ji bënn, jammani ge cyëdø yi Yëso Krïstø wë. Kì bang menani, ya dwaddi yï köbbi kinni, ko di gï piny, me yïëy yïn, obëëdø kì ri dëli, e ba räm dël. Bong räm dël me ba cïb, me ba mi, kwøb møgani nyi kømmi yan, kì yïdhi ka jammì nyi, ka yïëdh møg nyi pwönyi a bän bënn. Ba kinni, jwøgi, Yëso Krïstø wë, ba gï piny me rämø kì ri dël mi. Bene gïn-a ákwönge gwøg keny-a. Jini bënn gø yiel en ji møg di jammì räm dël ge bënn. Ge yiel Yëso. Møgani gïn-a ágwed. Bëëd anø, dicängtïn, ba ngø rämø ri. Gïn-a rämø yi men. Ba kinni, yïn, köbbi Yëso gïnani. Bï yï gøn, köbbi kinni gïj men. Räm yan. Nying gø cwøl-a gïnani, nying gø cwøl-a gïnani. Yiel yan, ni ka køny ji møg yïn. Ka ya tïng mal kì pyën men-a budi yan. Keløg gïnani ógwøg gø yïn. Menani ba ngädhi mi en a cïb yi gøn kinni bene en a cuggi ki yiel. Kì bang menani, yï gu yïëy kinni oräm dël jyäägø kì bëëdi. Yï gu yïëy kinni oräm dël, bëëdø kì ri dëli. Dël mi, pathi kej räm dël. Gïjø men-a pwönywa thyew ba kinni, jamm-a kääl ácïb cing Yëso. Opun møgani gen abïj. Kì rij-a jø møgani. Ge kääl ge cïb cing Yëso mødi. O ge lunyi kwany wäd bäng, ge lunyi meg wäd bäng, wäd bäng gïn-a lunyi ge kääl, o meg gen ji, møg-a dwaddi kinni, o ge cyäm gen. Kwøb møgani, pwönyi wa ngø, kwøb møgani, pwönyi wa kinni ya. Yïn, kolø da gïï piny me nuddø yï me ba gïï jwøk. Ma dwaddi køny kinni ji køny ki gøn. Yïn kwäj jwøk, gïjø menani cïb cing jwøk. Köbbi kinni gïjø menani, a mëggi yïn, o wiy, o køny dhanhø men-a rømmø yïn, kinni o køny yïn. Kì bøli kenyani keløg gïn ni gwøgø yïn, ni ka yïëy ngan, a käddi ki othidh menani, men-a käddi ki jiraya abïj ki yij áryew møgani. Ka yïëy en kinni gïï mi, gïj men-a ying cing gøn, gïj men-a ying yï gøn. Omëggi en Yëso Krïstø wë. Gïj menani a pwönyi yïn kinni, gïn-a dwaddi yïn, kinni ji køny ki gøn. Yï gu cägi ki kuny ki wïji. Yï gu cäg ki kuny ki wïji. Kwäj, wë gïni jwøk Yëso Krïstø wë. Gïj menani, yï ónëngi en ki pel wïj, yï ónëngi en ki rum, yï ónëngi en ki yöö, men-a gwøg gïni yïn ka ómï kwäjji mød. Gïj men-a pwönywa kedi, kì bang, keny-a ácïb gïni cing akwany alunyi muuj Yëso Krïstø wë, ácïb gøn cing wäd bang. Gïj menani pwönyø wa ngø. Wa a yäl bur jwøk, wa a ba pëjji kì keng jwøk. Da jammì jwøk ma wänhø cingi. Jammì møgani keny-a wänhø gï cingi. Wa be wa ngäny wøw kinni jammì møgani ka wänhø cingi, jammì møgani path møge. Da ji mø dwaddi göggi jwøk kì jammì møgani. Yëso gïn-a ágwøg gen ba kinni, wäd bang áköbbi en kinni muuju gïnani, wëggi jini. Nyudhi yïn thyew kinni, gïni gïn-a wänhø cingi, yïn a ba pëjji mi bur jwøk. Yïn thyew yï dwaddi kwäjji ki beri gïnani kinni, o, amen a dwaddi kinni gïni wëggi yïn. Menani ba gïjø me ber gø teg kì bëëdø mi. Kì cän, ba kinni, e keny-a árum ji ki cam ka ji óryäng bënn, ji yäng bënn, e gïn-a ágwøg Yëso yi cän, wäd bang-a Áköbbi en kinni wun, kedhi wun, møg-a dyëm yi piny, møg-a döng yi piny, yï gen, bïdhu gen, ka wäd bang ka gïn gø gwøg gen, ka gø yïddi ki gub 12. Dhanhø bënn gøn, dhanhø ákyel cing da gub me, dhanhø ákyel cing da gub me, gub me päng. Kwøb møgani pwönyø wa ngø, wa a ba pëjji møg bur jwøk dicängtïn. Pwönyø ngø, ba pëjji mi bur dicängtïn. Ba kinni, ji møg-a ákääl gen göög yïn, ji møg-a ákääl gen pwönyi yïn, ji møg-a nyi ábër gen nyi kwäjji yïn. Ba kinni, gen, ge dwaddi ryäng mød, ge dwaddi ryäng mød. O yïn, mi óbï ákääl cän, ki kwøb møgani, ka ákääl gen ki bënn-a ábëëd tyëng Israel, tyëng Israel, møg-a ba ji, a ba mö, tyëng áyïëy, ba kinni, nisba 90%, en a ba mi gen, o nisba 10%, en a ba mi pëjji mø bur jwøk. Kì kenyani, keløg kwøb møgani okääl yïn, kì yij gïj men-a ácwöb kenyani. Ba kinni, Yëso ca ree ki nyuudh, kinni bene en a muuj cigg møg-a ámëggi en, tyëng bur mi gøn ówang. Kì bang men-a di gïn dø gwøg kenyani. Dicängtïn, oyodø yïn kinni, pëjji, gen-a kär. Kì bøli, ji møg-a pwönyi gen. Pathi gïj menani en dwaddi jwøk. Jwøk dwaddi kinni, o yïn, a yøl dhanhø men-a ba pëjji. Pyëwí ko ying yi jammì. Pyëwí ying yi kwøbbi yiel dhanhø. Pyëwí ying kwøbbi kinni dhanhø jwøk yod en. Rummi ko ying yi kär. Rummi ko ying yi kär, kär mi ba ji møg-a áyïëy ki jwøk kinni ba kääri. O ji møg-a dwaddi kinni ge yiel. Bene ji møgani gen a ber gen, gen a ba lim, men-a lim mi ba ji, ji gen a ji ki lim. Ge lim mi jwøk. Lim mi ba ji ci ki lim. Ji gen a kääl yïn, men-a nyi kääl yïn, e mëggi Yëso Krïstø wë. Bene lim mi ji møg-a ba pëjji møg bur jwøk. Ya ca yï köbbi kinni, yïn a ba dhanhø me agögg thyew. Keløg yod yïn jammì agøggi Yëso kì keny bënn, ba kinni ji ni bënn rummi gen ákedh tungø di Yëso Krïstø wë. Ji áyiel kì jammì rämø dël gen. Nying gen álïdhi kun Yëso Krïstø wë. Ji ápwönyi Yëso kì bøli kenyani. Rumø gen ákedh tungø di Yëso Krïstø wë. Ji ácyäm gø thønh ge bënn. Rumø gen ákedh tungø di Yëso Krïstø wë. Ji bënn. Kì gï cam men-a ágwøg yi Yëso ba gï cam gï ngäng. Rumø ji bënn ákedh tungi di Yëso Krïstø wë. Bene gïjø men-a ácwöbø kì tyëng Israel kì päl-a ábëëd gen. Keny-a ánëngi gen yi jwøk ki gï cam, me ba gï cam gï ngäng. Rumø ge bënn ákedh tungø di jwøk men-a nyi kääl gï cam menani. Rumø ge bënn ákedh tungi ni. Kì bang menani, ya dwa yï köbbi yïn a dhanhø men-a lïngi wöd men. Keløg yuu gööge ge gï piny. Ya dwa yï köbbi ken kì yij pyëwí. Wë bëëd da yïëyø kì yij pyëwí kinni gïn-a ágwøg yi en, ba nying jwøk yi en ólej. Cyäng me gïïr wa nyi yïddi ki pwøj, kinni wa pwøj. Ka wa köög kì men-a nget. Ágöggi ya gïn-a ni, ka ágöggi ya ni men-a nget bong pwøj kì leb gøn. Bong beny pwøj, beny, dha beny pwøj en. Wa nyi yïddi kinni wa pwøj. De gïj men dwaddi yï köbbi ba kinni, path wa a yïddi ki pwøj kì yij ji. Gïjø men dwaddi wa kinni onen wa e gwøgø yi ji. Ba kinni, ge lidh wa, ge ca jwøk ki pwøjø, kì bang gïn-a ágöggi yi jwøk. Keløg gïn-a ógöggi yi jwøk kì riye. Walà ágöggi yi jwøk kì ri ji møg-a ákyel. Gïn dwaddi wa ólidh wa kì yij bëëdi ji. Pathi kinni wa pwøj gen. De ba kinni, o ge nen wa. Ge lidh wa ki nyinge. Ge lïng wa ki yïdhe ge kööbø ge pwøj jwøk. Men-a ágöggi gen kì riye, ágöggi gen kì ri ji møg-a ákyel. Cyäng me gïïr ge nyi kööbø kinni men-a ápwöny jal pwöny. Men-a ba pwöny mø døøj, ba jal pwöny mø døøj. Kì kenyani, nying ji ni, yi ge løg yi jal pwöny. De gïj men-a nud ba kinni, ka lïngi yïn ki pwöny. Me ba pwöny mø ke yij pyëwí. Kì bøl kenyani, gïn dwaddi yï, ba kinni, o jwøk men-a ánëngi ngani, ngani ápwöny yïn ki wööd men-a ápwöny kì yïn en. O jwøngani, pwøj yïn kinni kì bøl keny. Wuö, ya pwøj yïn ki pa kinni, ya pwönyi yïn dicängtïn, ya köbbi yïn dicängtïn. Menani, ba gïjø me bëëd gø tegø kì bëëde wa tyëng-a áyïëy. Wa tyëng-a áyïëy, wa tyëng-a ágöög, wa tyëng-a ágöög. Wa tyëng-a ágöög, wa tyëng-a ágöög, wa dwa bëëd kinni, gïn-a ágöög wa bënn gøn, wiy nying jwøk. Lejø ji møgani. Wiy nyingi jwøk lejø ji møgani. Yïn yï bëëdi. Jamm-a ágöggi yïn anan. Ba nyingi a nyi bï mal. Walà nying Yëso Krïstø wë en a nyi bï mal. Ji mø kønyi nan. Ngädhø mi gen. Nyi døng yi ca døng kì ri jwøk mi. Men-a ánëngi ki lwäng men-a køny ge yïn. Walà ngädhø mi gen ca døng kì ri. Ri ge ca jyäng ge ri kì døø car ki men dwøng. Ngädhø mi gen bëëdi. Ba jwøk ang nyi ngädhø gen kì yij kuny men-a køny ge yïn. Walà ba yïn a ngädhø gen. Gïjø menani nyi cwöbø kì yij thuu møg-a nyi cwöb. Ka yodi kì yij kiw men-a nyi kiwø ji. Kì yij kiw menani me ngeny, ci yodi kinni, ji me gïïr kì yij kiw mi gen, ba kinni, ca nyudhø kinni, ábëëd e bong jwøk me ngädhi gen. Ábëëd e ba dhanhø menani kedi gøn a ngädhi gen. Kì bang menani, dhanhø menani dicängtïn, ka bëëd kinni tøg. Ge ca kiw ki kiw me bong cøg. Ya dwa yï köbbi kinni, ngädhø mi wiy cï bin yi jwøk. Ngädhø mi wiy cï bin yi Yëso Krïstø wë. Keløg dhanhø men-a ágöggi yïn ba mey. Dhanhø men-a ágöggi yïn ba wïy. Dhanhø men-a ágöggi yïn ba nyari. Dhanhø men-a ágöggi ba nyimyëw. Dhanhø men-a ágöggi ba ómyëw. Ngan-a ágöggi yïn ki gïï piny. Wiy ngädhø mi cï bin yi jwøk men-a ánëngi ki pyëw, men-a nyi göggø yïn ki gïn-a nyi göggø yïn en. Wiy ngädhø mi cï bin yi jwøk men-a ánëngi ki rum, men-a nyi göggø yïn ki gïn-a nyi göggø yïn en. Wiy bëëd a jwøk, a nyi kwäjji en. O nyi yod en kinni ákwäjji ki jwøk ki gïï piny kì yij jwøk. Ka keny-a álöggi jwøk, jwøk álöggi ari. Gïn-a ácwøl yi jwøk, ba yïn a bï a kønyi. O yod en kì bøl kenyani. Ba kinni ki dyër, path yïn a ceg, path yïn a ceg ki køny. De ba kinni, jwøk en a kwäjji en. O keny-a áum gø jwøk ki kwäj, jwøk ákeb-a gwøg kì yij bëëdi. Kì kenyani, nganani, dhanhø menani, jwøk olejji en. Jwøk olejji en. Jwøk olejji en. Ya köbbi yïn. Keløg yï köbbi kwøb me med. Keløg onëng kì yï ba dhanhø me wïj pel. Pel wïj meni menani. Pel wïj men-a ying yï en. Nyi wiye ji. O ngan-a nëng yïn ki pel wïj menani pwøj gen. Walà ba yïn a ngäny gen kì yï ba dhanhø wïj pel. Bong dhanhø me pär yïn. Bong dhanhø me pär yïn. Gen ca kwøb kì bong dhanhø me pär yïn. Walà gen nyi pwøjø jwøk men-a nëngi ki pel wïj. Keløg yï ba dhanhø me wïj pel. Bene, gïjø menani en a kømmø yi wänyi menani. Ba kinni nying ji bënn. Ji áyiel Yëso bënn, keny-a áyiel gen, kì yij jammì møg-a rämø kì ri gen. Yëso, en a ngädhi gen, en a lidh gen kì bøli kenyani. Rum møg-a ákääli, a kwøbb-a ákääli Yëso. Ji bënn rum møgani gen a rømmø Yëso. Ji, rum ji ákedh kun rum ámuujø Yëso Krïstø wë. Ngan-a ámuujø opun me kì rije møge. Wum gøn ákedhø kun di Yëso Krïstø wë. Wäd bäng møg-a rum ge ábëëd gen nene kinni o ji kedhi gen. Ba yab ki gïg mi cam gen ki yöö mi gen. Kì bøli kenyani rum gen ákedh atungø di Yëso Krïstø wë. Kinni nyel, jwøng, agöggi ji, e kwan ji møg-a ngeny, møg-a pär ki møg-a gen. Ji døg gi rum a yi, ji rum a yi Yëso. Ka døg ji yïn yethi kääl gen. Ma keny-a rum ge cam ga ge ryäng bënn. Ge köbbi Yëso kinni, ka wum bënn o, ka wum mu camani, kedhi wun, døg yethi käjji wun, døg käjji wun. E ge døg yethi käjji gen. Gï cam men-a cam gen kì cyängani. Gï cam menani ba gï cam gï ngäng. E ge kedhi ge ca cädh. Nyel a kømmi gen kì lebbi gen ba Yëso Krïstø wë. Ba men ngø a kømmi yi lebbi ji møg-a nuti kì keng men di yïn. Ba yïn, walà jwøgi. Yï dhanhø men-a lïngi wöödø menani. Keny-a lïngi wöödø menani kì yij, ka nywäg-a wöödø ki yïn. Yïn ya kwøb kinni men-a mal jwøk ngäny pwöny. Ba jal pwöny ki dyër. Walà yïn ca jwøk ki pwøjø kinni ya pwönyø yi jwøk kì lebbi mal jwøk. Gïjø men-a døøj kinni, wiy bëëd á nyingi jwøgi. Pathi nyingi ya mal jwøk a bï mal kì lebbi. Nyingi mal jwøk ko bëëd á en a bï mal kì lebbi. Wiy bëëd á nyingi jwøk mal jwøk en a bï wøk a bï mal kì yij lebbi. Obëëd rummi ying-a tungø di en. Rummi ko ying-a tungø di mal jwøk. Wiy rummi ying-a tungø di jwøk, men-a nyi nëngi mal jwøk ki wööd men-a nywag yi yïn. Bene, gïjø men dwaddi oyie. Path wa a nenni ji, kinni wa døg pwøjji ji. Ba wa a dwaddi kinni, o ji lidh wa ki nyinge, ji lïng wa ki yïdhe. E ge ca jwøge ki pwøje. Kì ri jamm-a ágöggi gen yi jwøge, kì rie. Kì ri kwøbb-a köbbi gen yi jwøge, kì lebbe. Kì rum møg-a nyudh gen, a køny gen. Kì jwøge, kì rie. Wiy ji møg-a ákel ge göög wa, wiy ji møg-a ápwöny wa, ki wööd mi nëën-a the. Wiy ji ni yod wa, e ge kööb ka jwøge. Keløg ge kööb wa par gen.